Начал разработку проблемы национально-государственного строительства, обратился к биографиям выдающихся деятелей удмуртского народа. Буре ваён ужрадын Никифор Павловлэн ужъёсыз сярысь верало. Со история, кылъя но литературая удмурт институтын быдэс улонзэ тыршиз шуыны луоз. 170-лэсь трос наукая ужъёс дасяз но поттӥз. Дано тодосчилэн история наукаосъя докторлэн кивалтэменыз институтын методикая сектор усьтӥзы. Со ёзэт пыр уно удмурт тодосчиос, наукаосъя кандидатъёс потӥзы. Со туж сыӵе принципиальный учёный вал, туж визьмо адями. И со котьку туж сюлмаське вал егит адямиосты, визьмо егит адямиосты институтэ кыскон пумысен. И тани Михаил Гаврилович Атаманов но со дыръя ик ужаны кутскиз, Никифор Павлович сое гуртысь шедьтӥз. Никифор Павловлы сӥзем буре ваён пулэз усьтыны луонлык сётӥзы дано тодосчилэн нылызлы, Татьяна Павловалы. Ӵапак атаез наукалы яратон пыӵатӥз. Со эм тодос удысэн улонзэ герӟаз. Когда он уже умер, вышла книга, и заглавие было «Быть открытым, прямым и честным». Ну, тогда я, может быть, как-то так воспринимала, но вот сейчас я вижу, что это не просто были слова. Понимаете, можно лозунги всякие говорить, а он действительно был таким. И более того, мне кажется, что он мне это тоже передал. Быдӟым ожын геройлыко луэмез понна Никифор Павлов трос пӧртэм орденъёсын но медальёсын данъямын. Туэ удмурт тодосчилы вордскем дырысен 100 ар тырмиз. Самой солэн кужмо интыез, солэн котьку но шор сюлэмыз ужамезлэн наука удысэз, ну, уже тодос удысэз, ачиз доктор наук. Нырысетӥ интые пуктэ вал со удмуртлыкез утёнэз. Тодос пыр, тодосчиос пыр. Сомында со саклыксэ но мылкыдзэ но сётылӥз удмуртъёс пӧлысь мед луозы докторъёс, шуом, этнография удысын, шуом, кылчиос-а мед луозы, литература удысын-а. Никифор Павловлы буре ваён пул Ижкарысь Киров ульчаысь 115-тӥ коркалэн борддораз интыямын. Ӵапак татын тодосчи 40 арлэсь кема улӥз. Солэн ужъёсыз, сюлмысь тыршемез, удмуртлык понна сюлмаськемез уз вуны, со сярысь та буре ваён пул но тодэ вайытоз. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Спасибо, уважаемые коллеги, гости.